Ta gút mơh Christian pưa chu hlien jak hrui lĕ lơ sing chu sing war. Ta gút mơh Christian pưa chu ăn hrui hlien jak lŏh de lư khop khua, lĕ chu ăn sing chu sing war lơ. Gini phit pau. Kui, sưa kui chi wih tơlot sat. Sưa thưk chi jơlơn tơlot sat. Sưa kui chi wih tơlot sat. Sưa sing ching chi kơt mơh gon nying nhai. Sanan ăn blau i chi teng mơh tâm te, ta hên ke pơnyôt phai nok, te ăn hên ke pơnyôt đa kluông. Pŏ Pơchao sang i pơ đa nok pơ đa kluông. Ta chu lơ lăng sing chu, ta chu ăn lăng hrui du, te mơh, te ăn gút mơh Christian pưa ăn hlien jak hơlop phit hơlop map, pŏ gơ tâng rap manut, tâng rap i. Pich hơrniem hmang tâng hơrniem hme, de hơrlŏ mok hơrlŏ tin de Pơchao. Pich hơrniem hmang tâng hơrniem hme, de hơrlŏ mok hơrlŏ tin de Pơchao. An pra khăm, athithan, namatsakan. Ăn pra khăm Pơchao thăm ngan đa sewit i, ơh wiak đa sewit i yang the jing. Sanan i mơh Christian Kơmu i 140 pi am da gun khuam chalơn kauna pa bar thang chit win nhan lĕ nưa nang rang kai, gŏ am katưng khưan. Hơrlŏ Jĕ hư, nong yat mon hmang. Am kauna, am lau hơrnhơm, lĕ phai nok. Phai nok khư kan sưksa, setthakit, sangkhôm, watthanathăm. Phai nai sơlat her, nơng Pơchao lĕ pra khăm Pơchao. Yor dun armơ srŏ briăng ngŏ, briăng yăm, briăng mĕch lĕ bang kharup năp thư, gi i nong khat. Pŏ mak gun 90% Kơmu sưa Pơchao khao chai phit, khit chu de ăn Pơchao joi ăn hrui du, lĕ ăn sing chu lơ, lĕ ăn gơ pôk pong rak sa, ăn gơ uê phon. Gŏ am kuih mă, te i am chu de ăn gơ mơh nai i, mơh Pơchao de i lĕ mơh nai i, lĕ khop khong sewit i, lĕ khop khong anakhôt de i lơi jơm neo. Pasa Angkit: We want him to be our God, our Lord. Mơh nai i, Lord. Mơh pra ông lĕ mơh nai i. Khuam mai Lord, nai. Mơn i mơh lŭk nong briăng, đôi sơpŏ tơhan. Phôn thô yet kơndrum phôn êk, phôn êk yet kơndrum chom phôn. Sanan loi tri yet kơndrum loi thô, loi thô yet kơndrum loi êk, loi êk kơndrum phăn tri, phăn tri kơndrum phăn thô, phăn thô kơndrum phăn êk, phăn êk kơndrum nai phôn, nai phôn kơndrum nai phôn thô. Phôn tri, phôn thô, phôn êk, thăm nong ni. Chao mưang nhĕ kwa chao khweng. Tăm neng lo lăm at chi năm, te tăm neng na thi, bôt bat, kan răp phit sop tong hơmnhang chao khweng khăm sang. Pơchao tong kan i, ăn i anunhat ăn gơ mơh nai i, mơh Pơchao lĕ mơh nai i, kăm kăp sewit i, si năm sewit i ăn yŏh ngor de Pơchao, lĕ tam pra watjana pra khăm Pơchao. Gini lĕ pra phon chi lang lai kơlŏ gút đa sewit ta riak gini, thai ăn Pơchao mơh nai i, mơh Lord, mơh God, mơh Lord. แต่มักบัด อีเลวจะเมื่อนายพระเจ้า อีเลวจะนำพระเจ้า อีเลวจะอันพระเจ้าเมื่อเครื่องใช้เด เมื่อโอต้องการอันใดอันหนึ่ง อันเมเมื่อคนเนี่ยก็จอยโอ ปกป้องโอ ยามโออาปัญหา ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้น อันเมจอยโอ แต่โออำอันเมเมื่อนายโอ โออำอันเมคำสั่งโอ โออำอันเมบอกโอ สะโอควรแต่งเมื่อแต่งเมื่อ ควรจะเบิกเมื่อจะมาเมื่อจะเออเมื่อจะยอเมื่อ สำหรับอาจารย์มากคน ห้อยก่อนหนึ่ง แย่งโทรศัพท์ ฮูบอำเลอะ บึบก่อนหนึ่ง บึบมาเปอ ติดต่อยอ โซยอ บิอันกำบราเนิง บิอันกำบราจับโทรศัพท์ นี่คือ เพราะตาเนียกนี้ ตากนี้อำอันพระเจ้าเมื่อนายเดเด นี่พี่น้องเอ้ย เกอต้องการจะเมื่อนายอี เกอต้องการชีวิตอี แต่เกอบังคับ เกออำมีบ เกออำใช้กำลัง เหมือนโรย โรยมีบบังคับ จัดการ yes นี่พี่น้องเอ้ย ขอพระเจ้าเมตตาอี ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะอันอีเมื่อไม่คน อันพระเจ้าเมื่อนายชีวิตอี ครอสมัยเลอะกอนกำมุ หึงตุสรีโลจิมลอจิมคน ยัดยืมประเทศที่เมื่อกอนกำมุ ทีมยังรายการชีวิตกีน้องเอาวัง รายการกีเมื่อเตะกำมุ และก็เพื่อกอนกำมุ ที่จะเนิงพระเจ้าและเข้าใจพระคำพระเจ้า และริ่งเคือนในพระเจ้า และเมื่อไม่กล้องไม่หริเยือม และอาการเปลี่ยนแปลงชีวิต และเบือนได้รับพระพร ทางสติปัญญา ทางความคิดความเห็น และทางจิตใจ สุขภาพ เศรษฐกิจ พระเจ้าอาพระพรโลจิมแนว อำฮึนเลิงจอดสวรรค์ แต่อีอำเบือนได้รับ เพราะ เหมือนสาวกพระเยซู ยอรักเกอ เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เพื่อประโยชน์ที่นอจะเบือน กุยเถียงยอ เมื่อจะเมื่อนาย เมื่อจะนำกว่าเมื่อ เถียงยอ ยอสุดงอสุดทอง จนพระเยซูหมดไก่เหล้า ພຣະເຢຊູເຈົ້າກັບພວກສາວົກໄດ້ມາຮອດ ເມືອງກາເປນາອູມ. ເມື່ອເຂົ້າໄປໃນເຮືອນແລ້ວ ພຣະອົງກໍຖາມພວກສາວົກຂອງພຣະອົງວ່າ ເມື່ອມາຕາມທາງນັ້ນ ພວກເຈົ້າໄດ້ຖົກຖຽງກັນເຖິງເລື່ອງຫຍັງ? ພວກເພິ່ນມິດຢູ່ ເພາະເມື່ອມາຕາມທາງນັ້ນ ພວກເພິ່ນໄດ້ຖົກຖຽງກັນວ່າ ຜູ້ໃດຈະເປັນໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນທ່າມກາງພວກເພິ່ນ. ขอพระเจ้า พระยง พระกอน พระมานบริสุทธิ์อวยพรพระคำพระเจ้า ขอพระเจ้าจอยตะสมพร ตะอันเมื่อมีคน จุเป็นใหญ่ แต่อันพระเจ้าเป็นใหญ่ โอ้ พระเจ้าเอ้ย จอยแนวคิดมนุษย์ พระองค์เอ้ย ขะน้อยอธิษฐาน ขอมอบคนจุว่าทุกลองมองหริเยือม อึดมาแบลมาอุ่นยอพระเจ้า เดกอนแยกอนยอมฮ่ำเฮียนศึกษาเยอะกอน ขอพระเจ้าทรงจอยอันนออาสติปัญญา อธิษฐานขอสติปัญญาขะน้อยเด ขอพระคำพระเจ้ามาทิศถวายเกียรติพระองค์ในชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อบ่ยอตามงอ บ่ออเยียะได้แตงเมือ เมื่อบ่ยอตามงอ บ่ออเยียะได้สระเมือ ปลอมเมือ กลิ้ยเยียะเนี่ยเมือ ที่แท้พระเยซูนึ่ง แต่พระเยซูจุมาย เมื่อบ่ยอตามงอ บ่ออเยียะได้กุยยอ เถียงยอ ถกเถียงยอ เรื่องมา ที่แท้เมื่อเรื่อง เมื่อจะนำกว่าเมื่อ เลอะบรีลำเลอะบรี หลังจากพระเยซูหานเวรไกจากหาน พระมานบริสุทธิ์สถิตอยู่เป็นทางการ กูดเดอะชีวิตสาวก 11 คนกะนี้ ยอก็ได้พระเยซูกะนี้ ยอก็ถกเถียงยอกะนี้ นอจะปังกาเลอะปังกา นอเองคนก้อยขี้ นอก้อยเรื่องนอเอง ปังกาเลอะปังกา สะ นอเยียะเดพระเยซูเพื่อมา จุเดเปอะโมยกอน จุเดชีวิตนิรันดร์ จุเดความรอดพ้น จุเดรอด อภัยมาบ กล้างมาบ ชนะหรอยมาร ชนะมาบ ชนะความฮาน เปอะโมยตะนี้ เมอะจะเป็นใหญ่ เพราะตระกัดสะพระเยซูจะออกกอบกู้ประเทศ ตระกัดสะพระเยซูจะออกกอบกู้ประเทศ เพราะโรมกายยึดประเทศนอ อันประเทศนอเมอะหัวเมืองขึ้นเดโรม ยะ อาณานิคม ยะ colonize ภาษาอังกฤษ เมอะหัวเมืองขึ้นเดโรม เก็บภาษีอันโรมเด แต่งอิสอันอวดแกว่น จุปวด เสียหน้าเสียตา เสียบทบาท เสียความเป็นประเทศ โรมยะจะอำจะ น้องกายคุมเด บังคับเด เก็บภาษี อาสิทธิ์อาอำนาจ ทุกสิ่งต้องเก็บส่งอันกษัตริย์กายซาร์ ดะประเทศโรมฮูเด สะนั้นตระกัดสะพระเยซูจะเมอะกอนกอบกู้ จะรู้นอเฮียนจากตีโรม เพราะกะอาอำนาจ แต่งอัศจรรย์เบือน โสะเบือนเลาเบือน กาโสะกาพระองค์ ก็เลยเข้าใจผิด สะพระเยซูจะเล่นการเมือง พระเยซูจะเมอะนายทหาร ที่แท้พระเยซูอำเมอะ กะเมอะนายนะชีวิตอี เมอะนายชีวิตอี จุเมอะนายชีวิตอี ถ้าอีปางเรียมอันกะเด กะจะกูดครอบครองชีวิตอี เมอะนายชีวิตอี และกล้างมาบ และอันหรอยดู มาบดู และชีวิตบริสุทธิ์ และกะจะกูดยัด เมอะนายชีวิตอี และกะก็จะปัวแปงดะนอก เมื่อกะกูดยัดดะกลวงกลางหลังนี้ กะก็ปัวแปงดะนอก ก็อันอาเบออามะ อากางยัด อันอาความสุข สันติสุข กะก็ครอบครอง กะก็ปกครอง กะก็รักษา เมอะละมะ เมอะละมะ พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า แต่มากบัดอีอำอันกะครอบครองชีวิตอี อีอำอันกะเมอะนายชีวิตอี อีน้องจุเมอะนายกะซ้ำ อีอำอันสะบกอะไรกะ จะบอดประโยชน์จากกะ เมอะจะเป็นใหญ่ โตยอ โยฮัน ยาโกโบ ออรมะเดเยาะครอตำแหน่ง หนังสือมัทธิวบท 20 ข้อ 20 ถ้าเมเบือนเมอะกษัตริย์ อันกอนโมยกอนเด็นลวงฮำ โมยกอนเด็นลวงเว ตำก้าวสาวก 10 คน ดาลยอ อันมะเดครอ พระเยซูตอบแนวเมอะ อ๋อ ซึ่งบอครอกันนี่ ก็หาเมียนเมอะ แต่ว่า จะอันกอนก็เมอะเด็นบลาฮำบลาเวนะ เมอะหน้าที่โอ บังจัดเตรียมอันเดเรียบร้อยแล้ว จากยงดะละวางหนึ่ง จัดเตรียมอันเดเรียบร้อย อำเข้าใจซ้ำเลยนี่ โฮจจุเด อำเข้าใจโฮจจุเด อำเข้าใจจุเมอะ อันนี้เมอะบัดอี จุเมอะจุเด จุเกิดจุยาริจุอะ ซึ่งเดอำเข้าใจ ซึ่งเดอำเนิง แต่น้องจุเดจุเบือน ต่อยะพระเยซูเลาลงเมอะ จอกที่โอจะเอือกกันนี่ สบอจะเอือกเบือนบ่ เบือนขะน้อย เอือกเรื่อยๆ จอก อำน้อยจะเมอะจอกองุ่น จอกอม จอกเมอะ เอือกเรื่อย ๆ อี โอบาเกอีจอก อเมซอน ซาเขียว กีอีก โมยกวดขี้เอือกอม เอือกเรื่อยๆ แต่จอกที่พระเยซูเลากันนี้ คือความฮาน ฮะลอฮาน ที่กะจะเอือก ดะสะอองกางแขน คือเสกลอสโลเอือก แต่ความหมายคือฮาน ยาโกโบกับโยฮันตอบแนวเมอะ เอือกเบือนขะน้อย เอือกเบือนขะน้อย เพราะจุเด็นบลาเวบลาฮำ เอือกเบือนขะน้อย แต่เมื่อรอด คันจะเอือกสะหมอ สะบกดูลอยลำดู ดูลอย ดัรกึลเติด อำเอือก ดูปิดจอกนี่ ตัวไผตัวมัน เปโตรใส่ในเมอะโมยกอนจะเอือก โอ้ เมอะโมยกอนสำคัญ นะ ดักขึ้นศึก คนใส่เลา โอ้ เมบ่เมอะคนยัดพร้อมเยซูกันนี่นะ กูนดะสวนเอเดนกันนี่ สวนเกตเสมานีกันนี่ สวนเกตเสมานีกันนี่ มันเม อำเมอะ เข้าใจผิด ยัดดะแกลองสอน โอ้ย สำเนียงโสะเมอะกาลิลีมันเหยาะ เมอะแล้วเท่ากี้ สะบดสะบาน ตั้งใจนี่เฮียตะโอ. กี้พี่น้อง มากบัด อีถกเถียงเหยาะ อุ้ยเหยาะ สิ่งอีอำเนิง แต่สิ่งอีเนิง อำมะสิ่งพระเจ้าต้องการ นั่นก็คืออำนาจในโลกเก มียากมูล อันเมื่อก่อนก็มีคริสเตียนกุ้ยเถียงเหยาะ ดัรดูกุมกีกุมนาเหยาะ โหเหยาะหนึ่งเหยาะ แต่ละมอน เพื่อจะเบือน สิ่งเดอำเนิง สิ่งเนิงก็คือ จุเต็นบาเวะมวย บาฮัมมวย จอกก็เอือก เพราะเมอะจอกปลอม อำเมอะของแท้. ของแท้คือ ต้องยอมทนทุกข์ทรมาน เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า. อันนั้นเมื่อก่อน อีเหมือนจุมกึ่นไม่ก่อน ถือเกรดเอ ไม่กำปง 115 เข็ม เพราะ เอือกจอกกะนี้แหละ ยะกะนี้ ยะกะนี้กำลังเอือกจอก ที่พระเยซูเสนอเหยาะยาโกโบและโยฮัน. นาเบือนเดเอือก จำเป็นเหยาะเอ็กซเรย์ดาหลวงพระบาง และก็เบิกยา และก็เหยาะล้างแผลเรื่อยๆ จนกว่าจะเลอะ. กีแหละจอกที่นาเอือก. สาธุการแนพระเจ้า. ขอพระเจ้าอวยพรยะจำกึนกอนกี ซึ่งเมอะยะวัน. ขอพระเจ้าอวยพรนา ชีวิตนาเบือนเดเอือกจอกรอมพระเยซู. บางคนติดคุก 13 นึม. เอือกจอกกะนี้ 13 นึม. บางคนถูกรัดดุจากกุง. เอือกจอกกะนี้แหละ. บางคนถูกฮานดาคุก. เอือกจอกกะนี้แหละ. กีคือที่สาวกอำเข้าใจ. ยาละเมออำเข้าใจและ ยาละเมอพี่น้อง. ພວກເພິ່ນມິດຢູ່ ເພາະເມື່ອມາຕາມທາງນັ້ນ ພວກເພິ່ນໄດ້ຖົກຖຽງກັນ ຜູ້ໃດຈະເປັນໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນທ່າມກາງພວກເພິ່ນ. พระเยซูเลยมอดก่อนแย่ห่ม อันบ่เวทกายเหมือนก่อนแย่กี่ เพราะก่อนแย่อำถกเถียงเหยาะจุมือนาย อาจจะถกเถียงเหยาะจุมือขนม ลูกกวาด แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย. เมื่อนออำเข้าใจ ยาละเมอ พี่น้อง? มัทธิวบท 26 ข้อ 14. ถกเถียงเหยาะจุมือนาย สุดท้าย ยาละเมอ? มัทธิวบท 26 ข้อ 14 ຕໍ່ມາຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກສາວົກ 12 ຄົນ ຄືຜູ້ທີ່ຊື່ວ່າ ຢູດາ ອິດສະກາຣີອົດ ກໍໄດ້ໄປຫາບັນດາຫົວໜ້າປະໂຣຫິດ ແລະຖາມວ່າ "ຖ້າຂ້ານ້ອຍມອບພຣະເຢຊູເຈົ້າໃຫ້ພວກທ່ານ ພວກທ່ານຈະໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຫຼາຍເທົ່າໃດ?" ພວກເຂົາຈຶ່ງເອົາເງິນ 30 ຫຼຽນໃຫ້ລາວ. ຕັ້ງແຕ່ນັ້ນມາ ຢູດາກໍລໍຫາໂອກາດທີ່ຈະມອບພຣະເຢຊູເຈົ້າໃຫ້ພວກເຂົາ. ยาละเมอ พี่น้อง กีแหละจอกที่สาวกจุเอือก. อำนาจ กมูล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 . ก็เรื่องจิเบือนกมูล ยูดาอำยอกครออำนาจ แต่จิเดกมูล ก็เรื่องก็อำเบือน เรื่องก็อำเบือน แต่ก็พระเยซูจะอรอา อรมา อำอา ไปโอ้ย. กีแหละจอกที่สาวกยารัดพระเยซูจุเอือก คืออำนาจกับกมูล จอกที่ติดคุกติดคา ปูวุดและฮานฮุงฮานฮา เพราะพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อำเอือก. เตจเบอะเตจมะสำ. ถ้าโอมอบพระเยซูอันบอเด บอจันโอเดเมอ? นอเล่าสะจันเมออันเมอ. เฮ้อ! 30 ตำลึง เลอะเยี่ยมเด. ศิษย์เอกเตจนายเดเด. ลูกศิษย์เอกเตจนายอันนอเดนอ. เลอะเยี่ยมอี. จันแน เบือนมากโว้ กว่าที่เดคาดหวัง. เดคิดจิเบือน 10 เบือน 20 เบือน 30 สอกเลย. จริงล้ำจริงพระคำพระเจ้าเมอะ. ขอพระเจ้าเมตตาอี. ยังมะรอบบารอบ. พระคำคักที่สุด ขอพระเจ้าอวยพร บึบเหยาะเมะ ดามือต่อเหยาะ. ถ้าพี่น้องพลาดเสียใจ อาเมน.